Hello, ripengrang, da·alni video-na na·simang sakantikon rimchaksoa. Da·alni video-de ian ong·gen. Anga da·alde bi·sa skul salanga. Anga skulrangkode ka·bajaha, da·o songosa iako taripaengjok. Maina ia da·ororo video upload ka·na gita man·jani gimin anga da·alde iakosan tariatna ine mingba am·engjok. Indakemba na·simang sakantian niangpabo. Jerangan gital ong·e niengachim, anga na·simangko mol·molatna gita sika. Like aro subscribe-ko ka·na gualpanabe. Angni video-ko niengon matchote nie mingba like aro on·atpachina, anga na·simangko mol·mola. Uni gimin anga na·simangko mol·molatna sika. Botni nie mingba like-ko on·atpachina. Views-rang namen tang·onaha, video upload ka·na gita man·jani gimin. Angan angna dakchakengachim. Dakchakenggipa angni member sakantikoba anga mitelna gita sika, mitela. Na·simangna Isol patichina. Na anga jerangkon niengachim, anga una like aro subscribe ka·e on·atenga. Darangkoba anga watchangja. Indiba anga bang·anan like aro subscribe ka·e, uni gimin anga na·simang sakantikon changsatai mol·molatna gita sikenga. Na·simang dakchakatna sikengchim ong·ode dakchakatpabo. Chingni ramarangde namja. Ia dolong wa·arako kae guarako chane re·enga. Chingade maming aro uachi saksa donga. Ia kosako rama re·enga. Chingni ramade ian. Indakemingba sokkuja. Bi·sa skul salangaoni nokona. Da·osa ia ramao soka. Noko sokakoba anga mesokatgen. Chakchike niangkubo. Da·osa manderang jala goenga ia. Rua sikani somoide ong·engjok. Somoide sarangrangkode sikani ong·engjokchim, indiba manderang sikkujaenga. Chel·kuenga nokona. Jako dam donga. Iani ka·mako chinga re·enga ia. Ka·machide ia chi jokanggipade. Chi dal·a, chi tu·a, mande sokja. Iako chinga re·enga. Noko sokako mesokatna. Bajok nokona. Da·o mipring cha·jani gimin da·o mipring cha·e matchu rakkina dokona baganchi. Da·o babilchi napangjok. Chingni babilchide ian. Da·o mi cha·na tarigenok, jok, chi rugenok. Da·o mi cha·na am·engjok. Alu, dal, na·kam song·ana. Mi cha·man·e mingba baganchi re·anggen matchu rakkina. Ong·katgenok babilchioni. Ong·katki re·genok, jok re·anggen babilchi. Atte ra·na nanggen. Atte bachiya? Atte donga babilchio. Atte ra·e re·genok. Jok baganona, ia matchu muna. Matchu mue re·baengjok. Matchuba angko ja·rikbaengjok. Hoi kasni. Da·o biko bagano rakkigen. Hai. Ia matchu mangsa donggipako bagano rakkina re·baenga. Da·o skul jokki matchu rakkina re·baskaengjok baganona. Iakon cha gue childuenga a·dingede. Ia chingni bagan sokjok. Ian chingni bagan ong·achim. Iano da matchu rakkigen, matchu mangsako. Hai, hai, hai. Kam ka·na gita man·jajok bi·sa skul dilange. Ina matchu rakki dongna gita re·baengjok. Iano matchu rakki dongaigenok. Aro matchu rakkina re·ba joljol gue ge·atenga. Ia iano ge·enga. Ge·na matchotkuja, ia dongkuenga. Bataba pangde man·aha, pang 20rang gitade da·o dongkuenga aro. Bagan o·naba donga. Bagan o·nade man·jawajok. Ia niaibo, gua ge·enga indake. Ge·kuja. Aro ia da·o ge·engjok. Niaibo mo. Sike niangpaibo. Matchu rakkia joljol. Matchuba gurai dongaroa, jeng cha·ja. Da·ode matchotjok gue ge·a. Da·ode nokchi re·genok, ia gimikko ge·jok. Chi re·e au miksue matchu mue re·aigenok. Gua ge·nade bang·kuengachim, indiba neng·jok. Da·ode matchu mue nokchi re·aigenok. Da·alni video-de ian ong·gen. Ia video-ko nisogipa sakantikon mitela.